Shvngbe kà svng pàmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 23:1 kèní 12 vdùng taqkèní íe. Dvrá shvrarì svng gùngkéò we mvshǿr. Wekvt Yesuí vsvng loqsoqrì svng gø ang koqcv́nrì svng gø kà shø̀n nø dvrá shvrarì nvng Parisherì nø Moshi tvle dvrá kà pǿnashúrì íe. Wervtnø angmaqí namaq svng shèngøtnøng dv́ngte nø cv́n dvgøm ràe. Inìgø angmaqí wàòrì svng nø mècv̄nshìnøngni. Kadø íe wani angmaqí shvngøtnò lùng angmaqí mvcà nò. Angmaqí nø vlishì we døngjá dvcøp dv̀ng vsvng raqpù taq kamaòe. Iwe angmaq vdè nø werì kaq vkoqlv́m wurhv̀m tiqhv̀mcè gø vngvt mvkvmshì. Angmaqí wàò bv̀nlì shvngbe nø vsvngí yv̀nglv́m rvt wa wàòe. Kadø íe wani angmaq bamshì we kàru dikcèrì svng gø dvtéò nø belaq hǿngyuqrì gø yv̀myv̀m wa shvyv̄ngshìe. Vrá angmaq nø bwérì nvng júrøt chø̀mrì taq té ring we rúngrà nvng vzv̀nglap rúngtv̀ngrì taq wa rúng mvyǿe. Kvttø̀mø vpǿ gǿngà rà we nvng vsvngí rabayá wa nø gora we svng shóngshìe. Iwe namaq svng nø vsvngí rabai tǿ mèdvzv́rshìnøngni. Pàwálv́m wani namaqò shvngøtshú pè nø tiqpè wa èv́lānønge. Namaq shvngbe nø angnv̄m angchv̄ng dvchǿng èínønge. Vrá rvgaq tø̀m taq kagǿ svng gø vpè mètǿnøngni. Pàwálv́m wani namaq nvpè v̄llv́m nø muqlàng taqlapmø v̄l pè ang tiq gǿ wa èv́lānønge. Wemvdv̀mø namaq svng nø shvrshú vgō wa nø gø tǿ mèdvzv́rshìnøngni. Pàwálv́m wani namaq svng shvrshú vgō v̄llv́m nø Kristu ang tiqpè wa èv́lānønge. Namaq dvhø̀ taq ring vtv̄ng pè nø namaq kaq dvzømshú lè wáshì ràe. Vdè svng shvringshì we kagǿ ínìgø cip shvyǿm we vhǿm lú ngòe. Vdè cipshì we kagǿ ínìgø wegǿ svng nø shvring lú ngòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m mí gvray mòngzø̀ròng vtoshì lè lunnøng shvngbe svng pàmvrà